Ke menasah takut, ke kebun nggak takut. Ke menasah takut, ke wisata Tembolon nggak takut. Nah, ke air terjun nggak takut, ke Ali-Ali nggak takut. Yang ke menasahnya cuman takut karena di menasah itu memang ada corona. Kalau di Ali-Ali nggak ada corona. Ike i Tembolon air terjun gere ara corona. I lut gere ara corona. I mersah wa ara corona. I pengajin wa ara corona. Makanya ke menasah nggak berani orang. Tahe si mudolat, nume pe kerna corona. Tun sine pe gere corona, gere penah pe we ku mersah. Ini Umi, Umi kuni. Semalam, entah noya kite gere ku mersah, ko ke semalam pe gere beluh win, kili keterangan. Corona, corona. Mesjid pe meh gulungi semalam, entah noya kite gere jemaat, ko seumur muripmu pe gere penah jemaat win. Enti mulo kerna corona, entah ni ko si rajin a pe gere berani beluh. WA e pe nge beda TV sur ko. Gere ke kite ni terih ku mersah, terih jemaat, tesesanah buet. Semiang aja lebih tahu ni menasah. Meninggalkan bukan karena corona, oya hanya pesebab. Pesebab pelin. Urum corona wa, enggak semuanya orang meninggal karena corona. Ini almarhum ni, corona ke? Tengah ke mehlos jemaat. Ini terih ku mersah, ini itu. Oh, di Jakarta sana nggak bisa ke mersah. Yo, ne gere mau te kite ni kenu ku Jakarta. Ya, yo, ne zona merah, kite ni zona hijau, te kenak orangnya berangkat. Ini nume kerna oya, azan tinggal azan, nume kerna corona, memang ati gere ara. Mereka benasa, baru kita teringat, "Ya Allah, kalau seandainya Engkau kembalikan aku ke dunia ini sebentar saja, ya Allah, saya akan beribadah kepadamu." Putih pengecerak ni Allah ni, tikus ni. Bercerak len ko win, nge benasa niro murip, tengah murip gere penah niro ko ibadah. Ya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kin ulang kaji, buet ni nguken gati-gati iulang, gati-gati kaji. Kati inget, kadang waktu ceramah Tengku iyo wa gere muninget, ceramah Tengku mane nggak ingat. Mungkin kelem ni kita ingeten, kita ingatkan kembali. Karena kite ni watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Ya, beta ke nak, watawasau bil haq, ingat mengingatkan dengan kebenaran dan ingat mengingatkan dengan kesabaran. Kebenaran ingatkan, kesabaran juga ingatkan. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap manusia pasti akan berpikir apa yang akan dia tinggalkan. Tidak ada kecuali. Setiap manusia, saya pribadi, ibu, bapak sekalian, kita bercita-cita apa yang akan kita tinggalkan kepada anak kita. Sesuai dengan hadis tadi, ini hadis ini hampir rata jemaah hafal. "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyah." Apabila meninggal anak Adam, putus segala amalannya kecuali tiga perkara. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, meninggal satu-satu hamba Allah, lagu almarhum ini meninggal, putus segala amalannya kecuali tiga perkara. Itu yang tidak putus. Maka Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ada tiga gaji pensiun, tatkala kita meninggal, gaji itu akan mengalir. Biasae gaji pensiun ke nge mati we. Ike bapak a pegawe, nye meh umure, oya gaji mengalir ku istri. Ike nge benasa istri, mengalir ku anak, ku anake. Kita semuanya berpikir, ya, ike aku pegawe, mengalir ku kekanak ni, mengalir ku pake umah ni, gaji pensiun akan mengalir. Itu pensiun dunia. Cuman seni, adakah kita berpikir apa yang kita tinggalkan nanti tatkala aku sudah pensiun masuk ke alam kubur? Oya ara ke pikiri ibu ya? Hah? Anahan. Ana. Agak-agak kecos orang memang. Ana. I si ni bapak-apak wo? Teku kunei ku ibu, ku mewakili bapak-bapak ni. Sana dari rohani kune nun mengas. Oya bapak, oya ibu, i si ni wo. Kita nggak pernah berpikir, kalau aku meninggal nanti, apa yang aku tinggalkan? Paling ada berpikir, ini logika nih, Bu. Kebiasaan, hana ya, yang dahir kita lihat. Kalau saya seorang PNS, saya bercita-cita anakku salah satu ke gere pe bewene, turah ku PNS. Salah kali ini. Kamu terbukti salah. Kalau saya seorang TNI, saya bercita-cita salah satu anak saya harus saya luluskan jadi TNI. Kati meh umurku nge ara penggantiku. Itu salah ya, Pak? Kalau saya seorang polisi, seorang apa pun, saya akan bercita-cita, akan saya titipkan nanti kepada anak saya. Paling kurang kuni jema, alah we ke meh pe umure, nge meh pegawe anake. Ya, tapi nggak pernah kita pikirkan, nanti kalau masuk aku ke alam kubur, ara ke mengalir gaji pensiun? Pensiun si oya, selesen kekanak ni. Pensiun guru, oya, selesen kekanak ni. Taha ke PN kite kekanak ni, kenake enti mokot kite benasa. Kati tir mengalir pensiunne. Sesudah masih ada ibunya, kepada ibunya dulu, baru kahe mengalir ku anak salah satu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oya sen taring Bapak. Oya harta Bapak tinggalkan. Kalau harta Bapak tinggalkan, oya akan jadi masalah. Tapi kalau yang tiga perkara ini Bapak tinggalkan, Bapak tidak akan pernah bermasalah di dunia dan tidak akan pernah bermasalah di akhirat. Bahagia Bapak i dunia, bahagia Ibu i dunia, dan akan bahagia nanti tatkala masuk ke alam kubur. Kalau yang tiga perkara ini kita tinggalkan. Satu, sadakatin jariyah, sedekah jeriyah. Berapa banyak orang yang punya harta banyak? Berapa banyak orang yang kaya raya? Sebenarnya yang kaya nggak ada orang kaya. Yang kaya Allah. Karena kaya ni kite ni, ara mumotor gere muhonda, oya kayante. Ara muhonda gere musepeda, ara musepeda gere mugeretan. Oya kayante. Tapi kayanya Allah semuanya ada. Ya, kayanya Allah semuanya ada. Yang langit punya Allah, isi bumi punya Allah. Kaya manusia itu terbatas. Ada A, nggak ada B, ada B, nggak ada A. Berapa banyak orang yang kaya, dia tinggalkan kekayaannya kepada anaknya. Padahal betapa indahnya sadakatin jariyatin. Berapa banyak orang tua yang bangga, punya rumah sampai lima pintu, punya rumah sampai enam pintu. Ya, bukan hanya di Bener Meriah saja, sawah-sawah i Bireuen teba ara roa pintu. Bangga we, kati jep lo, jep bulan, jep tahun datang, karena sen ni siwe, siwe per tahun, bukan per bulan. Kalau satu toko 25 juta, empat toko sidah nge? 100 juta. Ara pernah berpikir berinfak, membantu orang miskin, membantu orang susah, membantu pembangunan menasah, membantu pembangunan masjid, membantu pembangunan tempat pendidikan agama, pesantren, balai pengajian, dan yang lain-lainnya yang bentuk kebaikan yang akan menjadi nanti gaji pensiun tatkala kite nge mayo ku alam kubur. Dele jema tue menaringen harta banyak. Rumah sekian pintu, yang disewakan sekian pintu, yang ditempati sekian pintu, mau dibikin sekian pintu lagi, nge salah tos nong pintu ku kubur. Dang-dang gere munge, nge munge pintu ku kubur. Tinggal untuk anak. Anakkah sesudah bapaknya meninggal, maukah diwakafkan? Mera ke iwakafne ya, Bu? Mera ke isedekahne ya, Bu? Kenapa waktu kita masih hidup nggak kita infakkan? Dele suderente susah. Umahe pe teba gere ara. Nggak ada bepikiran, alah hasil si sara pintu ni, ketakin umah renye. Pedan kite rum pake umah ni. Ini ara opat pintu umahte. Si sara pintu ni, enti kegerok sene, oya kin sedekahte, kin infakte. Ara? Hana barang. Hana barang tuku. Bam lepok tuku. Onom pintu sawah ku ujung so. Satu pintu ada sudah kita bicara sama istri. Ini yang satu pintu ni, enti kite kotak-katik. Ini kin sedekahte. Ke ara jema nos mersah, ari sien kite uweten. Ke ara jema nos masjid, ari sien kite uweten. Gere ara, ibelek-belek sene. Tun depan 100 juta, tun depan 100 juta, tun depan 100 juta, tun depan 100 juta, tun depan benasa. Kekanak ni mena berinfak, mokot ilen. Nggih, nggih. Hana barang. Kalau mau kita tunggu anak kita berinfak kepada anaknya, nge gati kuseder-seder, Pak, nge gati kuseder-seder. Kalau sudah meninggal bapaknya, meninggal ibunya, anaknya Jumat itu pun 5.000 pun kadang-kadang nggak disedekahkan untuk ibunya. 5.000. Hana kati betih Tengku? Temejen merakin khatib, ari mimbar utrida. Sayang lah tinte dengan celeng sawah 10 Jemat terus arasin gulung. 5.000, 5.000. Nggak sanggup disedekahkan untuk ibunya, untuk bapaknya. Padahal kebun yang dia miliki, harta warisan dari ibunya dan dari bapaknya. Termasuk aku. Tenang, pikir aku suan, warisan. Harta paraid. Hana si tuni-tuni. Nong, nong ara Jemat. Alah. 5.000, 5.000, 5.000, 5.000. Ya, ara ke murejeki mejen lebih ari 5.000. Hana ti, karna reta si kukunuli a reta e, empus si kukutip a empus e, umah si kutos a ari asil empus oya, hana si naru keterangan. Enti le keteranganmu Saini, ko paraid, demu ko kemelesuan ko gere ara. Ha ini 5.000 gere tersedekah ni bapak-bapak ni. Rokok e Surya 16. 21.000, 21 ko. Hah? 25? Ya Allah. 25, tulu bungkus mejen serlo. 25 kali 3, 75.000 serlo. Seminggu 5.000 gere tersedekahne kin bapak e. 75 serlo kali seminggu. Piro ngo NPWPW ya? Kin bapak e 5.000 gere tersedekahne. Enti mulo kin bapak ni pake umah e. Enti mulo kin bapak ni pake umah e. Bapak diri e. Si nemen-nemen we tengah kucak. Si njujung-jujung we tengah kucak. Si nehondan we tengah kucak, obon ku arap. Nggak ada. Oya kati tengah murip ni mureta kite enti lale sedekahan onyo. Sana si tos-tos umah siwe, benasa kite senyum kekanak ni. Betul ke lo. Reta gere tikik, ipangan pe gere, iseluk pe gere, upuh kerung murebek. Umah siwe gere tikik. Tana soros tengku, nume yoros. Upuh kerung a lagu per. Kin tubuh e pe gere pikir ye, mungkin ke tubuh jema mele ipikir ye. Dunia pe nggak dia pikirkan tubuhnya, akhirat pe ala mungkin. Nggak ada berinfak, nggak ada bersedekah, nggak ada berwakaf. Kemasan sen sidah metun ni, woy. Ningkam sidah nge emas i rongok engkam a, i kemiring sidah, i rongok sidah, i pumu sidah, i kiding ara ke. Kadang lagu orang India. Pemana wan kal nge sengkal mas te. Orang di belakang rumah kita nggak makan. Orang yang di samping rumah kita bocor sengnya, kita mas ne parin wan mangkok. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini, hana kati mersah gere temungen kite, umah te sesereng te nguk kite mungen. Ah, isi kite ya. Umah te sesereng te modal 200 juta, 500 juta, 1 miliar, bisa kita selesaikan. Menasah nggak bisa kita selesaikan? Ara ke derma wajib, dak benasa oya ne gere tangkuh derma wajib e. Kupi gere tikik gere muah tun ni, woy. Gan tangkuh gere berasil. Sara tano mona opat tangkuh gere berasil. Dongong hana ya. Sara parin ku wan tano opat tangkuh ha gere berasil. Ko sara pel gere tertos ko win. Perinen gere berasil gere kona rege, woy. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, harta nggak usah dihitung-hitung, harta nggak usah ditimbang-timbang, kita akan meninggal. Taringen kekanak ni bes genak-genak kin pangan udah selesai. Aha tak murip ni nge meh pe kite bagi, sana satu pintu, sana satu pintu. Perin ku kekanak ni, ko kehe gere ara ne paraidmu win. Gere ara ne, nge meh kubagi kam takkala murip. Ini mele kuinfakan, ini mele kusedekahan, ini mele kuwakapan. Selesai urusan. Ikune kekanak ni mele. Gere nguk ama, hana urus ko. Amra date deni kita. Awak tu sakin pe, hana urus ko. Ya, Pak. Berapa banyak orang kaya waktu meninggal, nge gere ara mengalir. Tunggu dari anakku Jumatan, Jumatan, Jemat pe gere beluh. Hana mele Jumatan, Jemat pe gere beluh. Betapa indahnya sedekah jariah tadi, busa 5.000, 5.000, 5.000, 5.000. Berarti ke opat Jemat nge ara 20, kali 12 bulan sidah mah. Berapa sudah celeng kita kepada Allah yang kita siapkan untuk bapak kita, untuk ibu kita? Ini sedekahku, ya Allah, sawah Engkau pahalae kepada ibu bapakku dengan istriku. 5.000 berarti bagi empat. Jadi, daripada jemaah gere ara, 20.000 berarti itu 5.000, 50.000 berarti bagi empat. Ini sedekahku untuk ibu bapakku dan istriku. Ara, ara buet ni bapak-bapak ni, abah. Istri aku ni, bapak ni pe. Ini sedekahku kin bapakku, mamakku. Si njerang peruntuk gere iurus. Ni ibu pe, ini sedekahku kin bapakku, kin mamakku. Kitu mah buli. Bapak tu lapor ne. Jadi kite ke jawab pe, gule, gule apa sen caplakku kene. Sana ni. Sedekah jariah. Hati-hati, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Karena al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Harta dan anak perhiasan dunia. Boleh jadi al-malu wal banunu, anak, harta bisa menjadi fitnah, anak dan harta perhiasan, anak dan harta bisa jadi musuh. Yang pertama. Yang kedua, au ilmin yantafa'u bih. Ilmu yang bermanfaat, ini akan mengalir pahalanya kepada kita nanti masuk ke alam kubur. Ada ilmu kita miliki sedikit, kite ejeren anak sudere tu, kite ejeren peserinen tu, kite ejeren polan, kite ejeren polan, mengadakan pengajian, itu ilmu itu akan mengalir, terus mengalir. Coba bayangkan betapa indahnya almarhum Abu Muda Wali di Labuhan Haji. Abuya Muda Wali di Labuhan Haji. Hampir 80% pemimpin pesantren di Aceh ini alumni dari Labuhan, hampir 80%. Muridnya pun sudah punya pesantren. Murid ni muridte pe nge nos pesantren. Murid ni murid nge nos pesantren. Ilmu bermanfaat terus mengalir. Semuanya akan datang pahalanya. Siapa dulu yang mengajarkan pertama? Nah, ngan kite oya pe gere ara. Oya pe gere ara, sedekah pe gere ara. Ara reta ucit. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ilmu yang bermanfaat. Lagu jemena lah orang mengajar, nejer alif-alif, Juz Amma bahasa kite jemena. Seni nge ara Iqra, tengaha Juz Amma. Ya. Gurungku polan. Anya pane aku, kuejeren jema, ari aku pahala ni pane aku gurungku a. Anya kuejeren mien anak jema, ari anak jema a ku aku mengalir mien ku gurune. Anak jema ejeren mien anak jema, mengalir mien ku gurune. Anak jema ejeren mien anak jema, mengalir mien ku gurune. Ini ara bahasa orang kite ni, ke pesantren ko kin hana ni ke anakku. Kin hana, ku Tembolon. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, seni gere ke ara pak model hana ni, Honda persatuan, Honda anu ni, persatuan Honda hana, Honda jin ke hana ko. Sine pe ara si kukenal ku paluh o, aku gere kone, ito noya, no ara baranga. Nge naluang, ya Tuhanku, ya Allah, rawan banan berhonda-honda, Honda kul. Ike anak rawan no mukerat-kerat seruele, okelah, gere sehat. Kini anak banan ne pe nge mukekerat uku, ya Tuhanku, mamake kusi, ibue kusi, gere ke terkuna ibue, nge kuna seruel ni anakku. Gere ke terkuna ibue lagu memecejut le pakaian ni anakku. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim. Beluh ku Tembolon suntuk serlo, gandeng-gandengan rawan banan, ngalir pahalae ku bapak urum ku ibu. Dosae maksudte. Pien jam iyone. Berpeceng-pecengan. Alah, ya Allah, ya Rabbi Tuhanku, ya Allah. Yang jauh mari dekat, yang dekat mari rapat, sama Bang Jali murah saja. Tuh, jin ni ko yang anui program ini. Yang jauh mari dekat, yang dekat mari rapat. Masa ko isu, aku isien lo, jane. Ya, sine, sine, sine. No, ya, kengon seger sine. Persatuan Honda besar. Wan bajue pe mutulis sana, kena lagu gambar napah ke sana. Oh ya Tuhanku, ya Allah. Mamaknya ke mana, ibunya ke mana? Ilmu yang bermanfaat. Sesudah ilmu bermanfaat, yang ketiga, aw waladin shalihin yad'u lah. Anak amal saleh yang mendoakan kedua ibu bapaknya. Nah, ini si agak berat, Ibu. Ini si agak berat seni. Ini hari ini yang agak berat. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa berat? Karena SD, oya gere nguk kunei ku kekanak ni, kusi ko sekolah. Urusan tu. SMP, urusan tu. SMA, urusan tu. Selesai itu, baru kita tanya, kusi ko nak. Makanya seni gampang, masuk pesantren SMP 3 tahun, ara pesantren, ara umah sekolah. Tamat dengan SMA 3 tahun, ada pesantren, ada rumah sekolah. Ya, nge ara 6 tahun. Sebodoh-bodoh tinggal di pesantren 6 tahun, hana kene urang Gayo, buruk-buruk ni kapal, taring we labange. Sejahat-jahat 6 tahun di pesantren, ara jerohe. Ini gere ara yayan, selalu mungkin aw waladin shalihin yad'u lah. Harta banyak kita tinggalkan untuk anak kita. Tapi yang cukup kita sedihkan, tubuh kita bukan tubuhte, si ndoan kite nume anakte. Yang mendoakan kita bukan anak kita. Yang menyamadiahkan kita bukan anak kita. Yang menelkin kita di kubur bukan anak kita. Yang anak kita, hartanya cuman kita bagi untuk anak kita. Nge meh mampu kekanak ni, nge meh mapan kekanak ni, nge meh siep kehidupen kekanak ni. Cuman mate kite, tubuhte mulo serahne ku Pak Imem. Untuk apa kita bangga punya harta banyak? Anakku nge meh jadi, jadi ini, jadi hana, titele pe macam-macam, ara i arap, ara i kuduk. Ike i arap Drs., ike i kuduk nge S.Ag., M.Pd., seanak-anake nge naru kusurnya. Waktu benasa kite, nge keluhe M.Pd. ne. Pak Imem, banyak. Pak Imem nya, sana nya. Si kuning-kuning a pe Pak Imem nya? Waktu nelkin pe, seger mani Pak Imem, enti tulak-tulak. Kase mari anu Pak Imem, mari malam pertama, sawah malam ketujuh, enti ne beluh-beluh Pak Imem ke. Ke ara pe jema nalu e, itundan deh beluh. Pentingen bapakku ni Pak Imem. Ke gere mustahil ya, Bu? Ya. Ini si kusederen ni nge terjadi kini, Bu? Te kune mi carae? Kune carae. Ha? Hana sekedar, ne kune kase aku, kune kase aku, kekanak ni nggak diantarkan ke pesantren, hana he kune aku. Julen ku pesantren. Nguk ke gere anake mongot, ketang mamae. Lagu terpaksa aku pisah, woy. Ine, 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 ya Allah, ya Rabbi, Tuhenku, mejen ge. Ine, Ibu, sana kin ni. Kune mi ya, Tengku ge, kenake kengon-engon keta mi, na hanya pesantren ni tosen ku sagi-sagi ya. Tengku, ini we sara, ya, si mata wayang, ya, nang kalah, biar anak dolot. Te ke anak kalah, kune, Bu? Mate kite kase, kune. Kune anak kalah. Ini yang cukup kita sedihkan hari ini. Nggak ada generasi penerus yang akan menimbang-nimbang kita nanti di tempat pemandian. Ibalik singkih kita di tempat pemandian. Yang merobek kain kapan kita, yang menalkin kita, yang mendoakan kita di kepala kita nanti di kuburan, yang mengimami kita waktu kita salat. Salatul janazah rahimakumullah, salatul jami'ah rahimakumullah. Anak kandung. Senyum roh jasad bapak orang tua kita. Senyum roh ni ibunte, senyum roh ni bapakte. Karena anaknya yang jadi imam, usalli ala hadal mayyiti arba'a takbiratin fardal kifayati ma'muman lillahi ta'ala. Anak kandung yang jadi imam, ini bene anak kandung i kuduk. Nah, waktu niro ijin ne pe sesuk anak kandung i samping, inilah anake ini, ke ara utang i rumah anak ini selese. Singak-singak, ay, ne pe one. Sana si sesuki ko enta sesana. Sagi-sagi hoblo. Ini yang kita sedihkan, Bapak Ibu. Cuman gere ara kengon berpikir, Bapak urum Ibu, gere ara kengon, ya Allah, ya Rahman, ya Karim. Lebih-lebih ini nge korona ni, nge terih kekanak ni julen ku pesantren karena daring. Daring. Nah, daring ni kerua gitu kan. Nah, daring lo, jadi mahal lagu si ne, daring, daring asli. Kayak gerpangannya pulsa ya. Ya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa indahnya ini, ini sebagai contoh kucak ni, Bu. Kita di Bener Meriah ni, khususnya Kecamatan Bandar, ke ben musibah, wah. Guru kita Tengku Khairumi, Allahummaghfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi' madkhalahu. Subhanallah. Mungkin i umur-umurku, Bu, nge opat kekanak ni, belum pernah saya lihat orang salat jenazah di Masjid Al-Falah. Entah gere pernah urum, aku gere kubetih. Tapi perasaanku, oya te ku pertama orang rami. Sawah ku teras-teras orang mensalatkan jenazahnya guru kita Tengku Khairumi yang selama ini dicaci orang, difitnah, didengki, dan macam corak ragam ni jema dor. Nah, kompor pintah tangan ari masjid ku masjid. Nah, nge pelanuk sia ne pe. Ngadan pertama, nge Tengku Khairumi ya. Nge gere ara ni kite penge, Bu. Gere ara ne kite penge ini. Sudah berapa minggu nggak ada lagi azan pertama beliau. Allah sudah siapkan tempatnya. Saya yakin Allah sudah siapkan tempatnya. Karena selama waktu ini, selama hidup ni, lagu meh pergunen ni untuk agama, agama Allah. Gere penah pe penge we, polan nyuen caplak, nyuen tomat, nyuen ini gere penah ara. Si betihe beluh ku kampung, beluh ku kampung, pakati jema semiang, pakati jema ini, gere we beluh kenye anggotae, nye mesuk jema si raya we, azan nye nge kami betih, te sana si raya je umah. Ini nge lagu hebat pedih, kene anu, pong nilahap na. Ngerai jema, alhamdulillah. Ya, nggak cukup dengan sembahyangnya, nujuhi. Nah, kebetulan gere sempat ada halangan luar biasa, sawah ku tingkat atas so, kengon wan gambar ni jema mudoa, "Ya Allah, ya Rahman, ya Karim." Itu karena apa? Pertama mungkin karena amalannya, karena ibadahnya. Kupenge cerite i empus waktu sakiten, penge ling azan ruhul, sintak ni empus. Kite ni ara sintak, tamah empus. Enti mulo sakiten, gere sakiten pe gere. Ini, ya, mersah. Aku gati sen semiang. Ini kodok ni. Oh, ini. Umah keliling, rap mersah, datang nggak? Corona. Tutup corona, wah, baru tepuk. Selesai ni corona. Ya, Pak. Nanti masuk ke alam kubur baru kita menyesal, no. Patut muling azan beluh aku ya, wah. Patut muling azan jemaah aku. Patut muling jemaah. Anak ni patut. Kita sudah dibalut. Aw waladin salihin yad'u lah, anak amal saleh yang mendoakan kedua ibu bapaknya. Makanya nge gati kuperi-peri, Bu, tamat SD kekanak ni, musawarah bapak urum ibu, win, ke sanah pe kene ko, win, ko turah julen ku pasantren anakku, aku le tengaha gere julen awanmu ku pasantren, pernah le julen aku ku Lipah Raya tengaha, win, ulak awanmu nye ulak aku pe. Awan ni Ponok Gajah, aku ni Ponok. Berarti tiren aku, win. Cerite, cerite si jaman-jaman ngaji lo. Julen ku Lipah Raya, ulak amae no, sawah amae Ponok Gajah, anak kite ni Ponok. Terisin pe ko, win, mulo apa itu, Pak? Kupikiri, Bang, aku nge gere pane kin imem semiang pe, win, enti mulo kin imem jema, kin imem ni mamakmu pe aku sangsi. Sebenarnya aku le gere sangsi, mamakmu gere percaya kin aku. Kesel aku percaya, wayang model. Aku tu yakin aku, win, mamakmu gere percaya kin aku, kena, win, jema tengah ngaji mamakmu, lagu merohon, win, win. Keta ko anakku enti ne lagu aku, win. Nge aku ogoh ko enti UDL, win. UDL, udol. Ya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ke nge julen kekanak ni ku pesantren, gere ingon piti, gere ingon macam, enti ne, doa renye, "Ya Allah, tenangkan hati anakku di pesantren, ya Allah, kuatkan ibadahnya, ya Allah, kuatkan hafalannya, ya Allah, sehatkan badannya, ya Allah." Enti ne ninget-ninget, aku pe enti ne olok ningetken we, ya Allah. Ke lagu oya, Bang, ini nggih, punah bikon aku. Iperin ku bapak kekanak ni, gere ke beluh tikik entong lagu mubayang, mati sino ni. Ya, sawah puhun umah anak kenak mi ulak. Oh ko, win, gere ulak mi ko. Adikmu pe sah pe nengkuhe mien. Ya, nanti baru menyesal. Menyesal ke kite gere pas, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ke kite engon beliau mane no, aku sawah ku umah memoson bukan agak tebuh beluh ku kuburen kena keadaan kurang sehat. Anake kin imem, anake mah doa, "Ya Allah, ya Rahman, ya Karim, aku nguk ke kedekahe lagu oya." Lagu oya kedekahe jema nyemiangen aku, mangkit masjid, oya mupikiren nye sawah ku umah, kekanak ni nye oya kedekahe. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kunul gelah jeroh urum bapak kekanak ni. Alah lagu gere mera betah we, alah harap pak cik i mera betetah-tetah, irajah nabang pe wih ni. We, nu lagu gere mera tetap. Ya, alah mai ko nye tanoh ni pesantren kini kati kuselesen. Nah, kahe manan ko, ke gere beluh ko tanoh, ko pe enti beluh-beluh. Ke tanoh gere mera beluh. Menjadi mempan. Ke gere ulak ko tanoh, ko pe enti ulak-ulak na. Nge olok tuen pe gere mera ulak, nge mongot mien mamak ine. Ya, berarti aku nge pengalaman. Nge pengalaman i Darul Saadah 5 tun. Pengalaman ini, ya, nge meler roa tun i Darul Hasanah Dusun Najmi. Ine macam, mejen anak kang senang ati te nengon-nengon jema tue no. Gere ulak ko ine. Mamak mulo bening-bening. Ke doa bang ni. Doa i umah. Enti teduh doa, "Rabbi habli minas shalih, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Gere ke senang ate ni ibu, ulak ari pesantren, renye azan i mesjid, renye kin imem, salatu tarawih, rahimakumullah, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oya anak sahan, anak ni Aman Kasman. Bapak ko ni pesantren na, nge kin imem tarawih. Nong ni gere ara pe ke. Bapak ini pintu kunci ke. Ya, Ibu. Kune sedih, tatkala tidak ada anak amal saleh kita tinggalkan. Sedih, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Kite baca wan kitab Daqaiqul Akbar, seorang ulama bermimpi dunia sudah kiamat. Tatkala dunia sudah kiamat, orang duduk di atas kuburnya masing-masing. I arap e masing-masing ara talam, si A talam, si B talam, si C talam. Meh ni ara talam sawah ku sagi so. Ara bapak-bapak pe, bapak-bapak ngkit talam e. Pangan-pangan meh ara mien, pangan-pangan meh geh mien, pangan-pangan meh geh mien. Bertanya orang yang talamnya nggak misi, "Ya, Bang, ni ko lagu ara si nemah e ke, nong lagu nengal pelin." "Gere ara oper ku kuen ku kiri. Hana ni ko sebenar e?" "Ini le kekanak ni gere teduh ngirim ku aku. Si kul ngirim mempelam, si nomor 2 ngirim mangga, si nomor 3 ngirim langsat, si nomor 4 ngirim duku, si nomor 5 ngirim salak pondok." Ini le, ini barangan. Teni ku abang, i arap ini. Bo, ni Ibu si so hana ke? Nah, geh. Kenyataannya, ya, ara si geh, geh. Iki geh apa iki? Geh, Jo. Gere ara geh, geh. Ike gere kite usahanen, ike gere julen kekanak ni ku pesantren, kune memberi nemah doa? Kune memberi nemah doa sa ku umah? Kune memberi nemah sama dia? Kalau enggak dituntutkan di pesantren. Bo, kadang anak-anak kita nggak bisa jauh dari kita. Mana ara Wali Husaini, mana ara Abi Paloh ho. Hana ilen, si dekat-dekat ni kadang. Kadang jio han jeut kana. Selalu teringat ke sinyak kana. Hanya parap nya pa. Hai lagee nyan. Hai de saboh, hai de hiu na. Hiu pasar. Oya pe gere. Aku kuperhatin, Ibu, kemel aku mejen, kemel. Ara kuperhatin bapak urum ibu, ngejem-jem nami yo ho, anak sudere nte ari si kedeni sa, baju semiang e menetah e ku paluh ho beluh teba, teba ku Abi Ismail. Ara, ara. Ni kite ara, ni kite si temas ngenali e ari warnet tu. Wah iya anak tu. Iya, iya, baru Win. Oh, beluh ini. Nume ko beluh e, Win, bapakmu urum ibumu beluh e, Win. Kuperhatin ang, anak ni urang kite ni sara pe gere ara beluh ku paluh ho. Kekelam deh jadi kune. Win, kekelam di ko beluh kone anakku, ya Allah, ya Rabbi Tuhenku, kune maka, Win. Gere ara pe macik ate ni bapak urum ibu, nti mi dari keterangan. Nti mi i kun-kun ini kakuni. Gere ara macik atente. Kuperhatin le, sa nge beriring ku paluh ho, mejen-mejen ulak aku ceramah, mutir, pora ke 9.30, akhir e kengon ulak mien ku umah e, santriwan, santriwati. Anak ni urang kite ni gere ara sara pe. Keta ike gere warnet tu kenali, kantor-kantor kecil si ara wifi. Masih yo ni. Mama de denge gere ke sakit rongok ni kenapa. I so pe mutumpuk, so pe mutumpuk. Lebih-lebih seni ara wifi juel, si 1000 pe genap, gere ke? Ya macam si one ara dele, one barang. Barang mubazir, barang asli one, meh, meh barang ya. Awang diri mama ena, sekune male daring. Jadi daring, gere ke? Gere pernah ara macik atente, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya anak yang amal saleh ini perlu kita pupuk, julen kekanak ni ku pesantren. Kite i umah enti teduh berdoa. Cuman masalahnya sara ini, ini yang jadi masalah besar. Tatkala anak diantarkan ke pesantren, ibu bapak e i umah gere bersemiang. Dah, ine, ine. Teba den tong anak e ku pesantren i semiang ulak, tengon baru sadar. Sampe sepatu lengo. Ngemling azan, dia tengku. Kena aku gere sawah bang umur ilen. Jadi ama gere sawah umur, ku terwajib semiang. Lagu sekolah anak e daripada bapak e. I Geureucuk murum tengah waktu ipak si nomor 2 ni ngaji. Kekerame urang kite ni melejak-jak jemaah kone gere ke, ya Allah, Rabbi Tuhenku. Jemaah semiang asar, we cerite urum si banan ni bebela e. Anak e i pengajin. Oke lah, kadang ibu-ibu gere nguk bersemiang, berhalangan. Te jema rawan ni pien lo berhalangan? Ni ko pe ke nge minah penyakit ni ibu. Betul, kul tabi ni, ama, tabi. Ni ko pien lo ke berhalangan ni, Bang? Kati kenali kite pe. Iperin ku bapak kekanak ni, Bu, woi, bapak, ngewei ni pasantren, aku gere nguk semiang, nti tunung, ku musala semiang, woi. Anak ti len-len nong jontor ni bu mata ni bu. Ha, ara masen ka, ha? Ini nah anak ketiga, no? Ho mana semala semiang, oi. Ibu-ibu pe renye ku belek ni jema banan nu nangka we semiang. Anak ijulen ku pasantren, kite gere bersemiang. Mera ke anak ni njadi? Njadi nu menjadi oya. Kenapa? Karena darahnya darah orang nggak sembahyang. Ibunya nggak sembahyang, bapaknya nggak sembahyang. Te ke nge cair kekanak ni, cair. Kite pe kekanak ni pasantren kelah mukede renye kite pe, gere ke? Ya, belum nyo misalnya kucuk morong kuhi ke kumudi susah, kite pe renye unang-unang opak tu ni pasantren, gere ke? Sawah kone kite pe, walaupun lo arone ngi pokan jema ho, gere ke? Kite gere kenal pokan, hana belum nyo kekanak ni. Baring pokan sahan, oya kati naru keterangan. Pokoke ara barang. Halal urum haram, oya mulo ikaji ho, tengah ngaji ho. Sen haram kirim ku pasantren, mera we njadi tengku, nge. Ken jadi tengku pe gere berkah, hana si naru keterangan len. Gere berkah, gere berkah. Hana belai deh. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya beruntung ibu yang menitipkan anaknya di pondok pesantren. Karena kekanak ni jep mari semiang, Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya. Ke ya ku ho gere ara ni kami mah doa kecuali Jumat, malam Jumat karena baca Yasin. Oya doa khusus. Doa khusus oya pinsahan, Ibu. Kena aku nungan kekanak ni baca Yasin gitu. Ni ko pe nieten pahalae masing-masing kin ibu bapakmu. Baik yang sudah masuk ke alam kubur maupun yang masih hidup. Te si murip hana kati kirim Yasin? Kati sehat bedenne, kuat ibadahe, mudah rezekie, kirimkan pahala Yasin. Kuperin kekanak ni, jep mari semiang nti lupen surah Al-Fatihah sekali, kirimkan pahalanya kepada ibu dan bapak. Kami gere ara ne berzikir kekanak ni, ruhul poran, asar poran, magrib poran, isa poran, nge begeliren mah doa. Kati ulak ku umahe i kite mas. Alhamdulillah te, Bang, setun roa tun ini tu nge nguk mah doa, i kuburen mane we, renye langsung mah doa, bapak ini lagu panuanu. Panuanu sana. Te ke kemel pe ara, gere ke? Ta hana, wentil lagu ya, apa, kati nti kekanak ni we segan mah doa. Ta ara pede kite ni ya kekanak ni nge pane kin imam. Oh, sana le kin imam. Banyak anak ku ko si mah hati. Ini kadang-kadang gere, kodok. Keluar ari pesantren kodok. We, masalah ilmu, nggak ada anak, nggak ada bapak. Anak te pane, kone kite nuntut, nge kuneh ne sekembali bapak mele. Teba isa malanga, nge pitu tun, nge waluh tun, ke nge pane we. Fikih udah pande, ilmu ini nge pande. Kite kunei kone. Ini kadang-kadang waktu diberikan keterangan, makanya kalau anak kita sudah di pesantren, musuhnya yang pertama ibunya dan bapaknya. Yakin gere yakin, cukup tak percaya. Kenapa? Karena si salah-salah nge tegor e. Ibu pe yang selama ini make sen simpan pinjam, gere ke, ke gere nguk ne, gere nguk ne simpan-simpan, mah pinjam pe gere nguk ne. Apalagi simpan pinjam. Nah, te pinjam 100, ulakan 110. Pinjam 100, ulakan 110. Oya si 10 ya riba.